Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 16, 12 month, 2025 mo. De, da·alde na·simangna ian ia antinide gnigipa mo. Sombal salode na·simangna mijalode namen success ong·ja, jeba anga na·simangna da·alo angni isap target na·simangna ra·bachim, jemangan na·simangni isapo meleode kal·na gita man·gen. Mijalde success ong·ja mo, jeba ong·bo anga na·simangna jumangba aganatachim mijalo. Jumang aganatoba na·simangna jumangba second-chi kal·jok mo. Anga 9, 89, 98 dakesa kal·genkon chanchiachim, uan driver-ara 6-sa ong·akon mo, jeba ong·bo, mijalode na·simangna success ong·ja. Da·alni isapko niangna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o baita kal·ana, 22 kal·a mo. 22 kal·a. Second-ode 68 kal·a mo. 68 kal·a. Ian 88 angni jumango re·bachim, na·simangna mijalode namen success ong·jajok. Jeba ong·bo da·alna anga na·simangna isapko ra·baa, mijalo anga na·simangna second-ode 64, 69, 63, 62, 60-kode on·achim mo. Direct number-o ian na·simangna namen success ong·jajok. Anga na·simangna mijalo house ending-rangko tariatachim, house ending-oba first-oba na·simangna success ong·e man·ja mo. Jeba ong·bo da·alni isap aro target-rangko na·simangna ra·benga, jemangan na·simang house-ko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·aigen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, subscribe ka·e donatbo, aro saksa sakgipana share ka·atbo mo. Success ong·jenga, jeba ong·bo. Da·alde na·simangna anga, da·alni isapko anga na·simangna on·atgen, jemangan na·simangni isapo target, isap target meliode na·simang kal·na gita man·aigen mo. De, skanggipa anga na·simangna house-tonin a·bachenge on·atgen, jemangan house-ko kal·na sikachim na·simang house-ko kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni house-ko anga na·simangna on·atna. Da·alni house-tode da·alni house-tode na·simangna anga 4-ko man·a mo. 4-ko man·a. 7-ko man·a mo. 7-ko man·a. Ian ending-de baitako man·ana, 6-ko man·a mo. 6-ko man·a. 9-ko man·a mo. De, da·ode na·simang jemangan da·alni bako house-ko ra·na sika na·simang 4 ming 7-ko ra·bo mo. Jemangan ending ra·na sikenga na·simang ending-kode 6 ming 9-ko ra·na gita man·gen mo. Da·ode na·simangna house ending-oniko tarie kal·gipanade ming 12 guti ong·katgen, skanggipa na·simang uniko tarie kal·na gita man·aigen mo. Da·ode, jemangan na·simangni isapo meligenchim ong·ode na·simang ia house ending-onikoba ra·na gita man·gen. Jemangan isapko na·simang melie, na·simangni isapo melie nikode na·simang ra·na gita man·aigen mo. Da·ode jemangan na·simang uniko tarie kal·na gita skanggipa 74, 47 dake kal·chengbo. Aro 96, 69, 96, 69, 76, 67, 49, 94, 46, 64, 79, 97 mo. Jemangan na·simang ia house ending-oniko kal·nade na·simangna ming 12 guti ong·kata mo. Jemangan house ending-oniko salanti tarie kal·engachim, na·simang tarie kal·na gita man·aigen. Jemangan na·simang house-ko ra·na sika, house-ko ra·bo. Jemangan ending-ko ra·na sika, na·simang ending-ko ra·na gita man·aigen mo. De, da·ode anga na·simangna angni isapni gita jemangan da·alni isapko kal·na sikachim anga na·simangna ian house ending-onikode on·ataha. Da·o anga na·simangna pial number-ko on·atna mo. Pial number on·atanioba basakobade angni pial number on·atanioba na·simangna gugen dake dongja mo, angaba na·simangna basakobasa ong·e man·aigen, basakobade ong·e man·jawa mo, jringnade ong·e man·jawa. Da·alo anga na·simangna pial number ra·benga. Basakobade salgni joljol kal·aia, deba kal·jaoba na·simang direct number, hit number-ko kal·na gita man·aigen mo. Haida da·alde pial number kal·janaba donga, deba anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·bara mo. Ong·gen ong·jagen iakode agana man·ja, deba anga na·simangna mingbongade select ka·e ra·bara mo. Da·alni pial number-de 99, 88, 77, 77, 88, 66, 44. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo, jemangan ra·na sikachim. Na·simang pial number-ko ra·nakode uniko ra·na gita man·gen. Jemangan pial number-ko na·simani jumango nikenchim ong·ode aro isap meligenchim ong·ode ra·e nibomo. Ripengrang unikode anga na·simana ia 88-ko on·atengamo. 88 aro ia 77-ko on·atenga. Jemangan na·simang pial number ra·na sikode ra·na gita man·aigenmo. De, da·ode na·simana anga da·alni isapo direct number-koba mingbonga select ka·e ra·bengamo. Jemangan direct number-ko kal·na sikachim. Da·alni direct number-ode, da·alni direct number-ode betako ra·bachim anga na·simana. 84, 86, 37, 36, 36, 39. Iarangkon ra·e nibomo. Iarangkon ra·e nibo. Da·ode na·sima jemangan da·alni direct number-onikode jemangan ra·na sika ra·e nibo. Unikode na·simana ia 86-ko on·atenga. Ia 37-ko on·atengamo. Jemangan na·simang direct number-niko ra·na sikachim. Anga direct number-oniko na·simana mingbongaoniko minggnide select ka·e on·atengamo. De da·ode, jemangan na·simang hit number-ko ra·na sika, hit number-ko ra·na gita man·gen. Anga bon·kame hit number-koba on·atengamo. De, da·alni hit number-ode 97, 97, 96, 85, 95, 93. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Jemangan ra·na sikachim ra·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode jemangan na·sima ra·na kusi ong·ode ra·e nibo. Ia 93-ko on·atenga aro ia 97-ko on·atengamo, jemangan ra·na sika, ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni isapko anga na·simana pial number-oni direct number aro hit number na·simana minggittam, minggittam, mingbonga, mingbonga select ka·e on·a. Jemangan na·simang da·alni bako angni isapko kal·na sika, kal·e nina gita man·aigenmo. De, da·alde anga na·simangna jumangde name nikachimo, indiba gualbajok, name dake ma·sibajajok, mikrakba changaiamon, jumangde name nikmitingo, mikrakba changeming, name dake pi·e on·na gita na·simangna man·jaenga. Mijalode na·simana anga name pi·atachim jumangko, indiba anga 98, 89-ko second-o re·baba re·bamo. Ian driver 6-a re·akon mijalba 88 na·simana namen re·bachim. Indiba 86, 68 dake kal·jok second-osa kal·skamo. Jeba ong·bo da·alni isaprangko na·simang kal·e nina sikode kal·aibo. De, da·alni video-de rangsan nisogipa sakantiko mitela.